Weiakia ekia raona tebatohana ai hanona aunohiai kataeao Italia. Ba Paulo mai wapura haukia baika hanona huari haukia hinabu ha ne'imanakia hauna ha atana Iulio imanai teutanakia. Ia hanona obia 'arana Augusto ena huari hauna ha. Ai Adramutio aunohina ha ai taehe 'au ba Asia 'abirakia poekia katabeauna tabeau ahi. Aristako Makedonia hauna weia Tesalonikai emai hauna abomo ai baiatamaiai. Erani hanona Sidono ai tabeau 'au. Ba weia hanona Iulio ena namo hoana Paulo herenai ebabaina, ehabona keao ena hau herekia keihanakia, ena nuatae tabakia re'a katebena. 'Eka weiana tahabona tabeau ahi mue 'akupakanai taeao Kupuro kereibua murinai tabeauna, pokina baura wairamaiai emai paunai. 'Akupaka 'abaeanai tabeauna Kilikia mai Pamfulia poekia tahabonakia taeao Lukia hanonai 'eka atana Mura ai tabeau 'au. Weia hanona huari poki hauna weiana Alesanderia aunohina ha Italia niao hauna etabu ahina. Ba weia ebaehe banainamai. Wapu bo'ona mahari mahari tabeau ba mai aro'arimai taeao Kenido ai tabeau 'au. Emai nuatae 'ekana tabeau bena aonai, baura wairamaiai emai paunai Salmone pauna tabeau banai, tabeau taeao Krete kereibua bunianai. Mai aro'arimai poe haiana tabeauna tamai 'eka ha atana Ihoahoa Namoabuna. 'Eka weiana mai Lasea aiarana baiatakia hanona a'i ehoma'a. Wapu bo'ona hanona ua'a eore ba rani ena ki'ai 'akuai beau hanona aba keki'a ki'a baha. Pokina bariu Iuda haukia ekia ani robe ranina hanona aba ekabanai. Ua buonai Paulo eba'iobi baihanakia etibaha, "Hau ikoimiai e, au eka hari mai naihana bariu neia keao hanona aba keki'a ki'a baha wairai. Eka taba rarina hanona aunohiai kate'akauma mai kate'iti 'iti. Haeamona eka mauri abomo kahaba'akaumanakia." Iamo huari poki hauna Paulo e'abi hanona aiana a'i ebatohana. Ia aunohi pokina hauna mai aunohi kapena hauna mo aiakia eka'aina. 'Amari rarina 'akina aunohi weia ketai 'au hanona emai miaho a'i kenamo. Ua buonai hau bo'okia hanona tenuatae patabeau ahi mue. Ba petaina raninai Foenikia ai patabeau 'au, ba 'amari rarina ranina hanona weiamo patamiaho. Krete aonai ihoahoa weiana mo enamo pokina ahitaina tibotaina ohi baiatakia mai tototaina tibotaina ohi baiatakia taina ewairana. Tibo baurana namona eabu raninai, ia teraonana ekia nuatae baurana aba eabu 'au buonai to'o teberi 'auna, ba Krete poena haiahaiana tabeauna taeao. Iamo tabeau ahi homa'ana aha'i hanona baura taburana 'akina atana Kou hanona kereibua tainai eabu 'au emai. Kou weiana aunohi etabu ahina raninai, aunohi kou ketarina hanona a'i etai 'apuana. Ua buonai ta'i 'ororo, ia baura mo eabunamai taeao. Kereibua papana ha atana Kauda 'abirana ahitainai taru banai raninai, tai 'oro papana tatabu ahina. Emai 'epi tabiri 'auna aonai aro'ari takaiai haraina. Ba ia weiakia 'epi tebiri 'auna raninai, anaua baika aunohi ba'anai tebiri banainakia tebiri 'ininakia. Weiana Libia poenai bauruai a'i metoto ta'una parae tebaririnakia mai to'o tene'ena, ba aunohi earu eao. Kou ki'a obona hanona ekai 'inina eao wapu ibaruanai hanona maearima ekia taba baika tekapo uhunakia. Haeamona eao wapu ibaihaunai hanona aunohi tabakia tohakia tekapo kapo uhunakia. Wapu bo'ona aokiai beraura mai bihiu ha a'i taihana, mai kou pahihina eabu a'i epua 'apua. Emai raona eore taraonana a'i katamauri. Hau ikoikiai a'i teaniani 'apua rani ehoma'a ki'a murinai, Paulo wairakiai ekoroti e'abi etibaha, "Hau ikoimiai e, wai au aia'u patona Krete ai a'i pahabeau ahi raninai, ki'a neiana a'i pahatabu ahina, taba ha a'i peki'a mai taba ha a'i pahaba'akaumana. Ia bariu au wai nanoinimi aomi katobataburanakia, pokina neia hau ha ena mauri a'i keba'akaumana, ia aunohi ikupaiana mo ke'akauma. Pokina warani rabi e'u Tirama nakuti aina hauna ena aneru euhuna emai here'uai ekoroti ba e'abi etibaha, Paulo e, a'i kota'u. Oi hanona Kaisa wairanai kokoroti kobakai. Tirama ena banamo oi heremuai paunai maearima neiakia aunohiai teehe 'au haukia ikoikiai katemauri. Ua buonai, hau ikoimiai, aomi katobataburanakia." Au hanona Tirama nabatohana weiana ia ehina bena'u ihobonai kebabaina. Ia mo aika hanona kaharu kahaeao kereibuai ha kaharu 'au. Wapu iba 14na rabinai ai hanona Adria 'akupakai tabure ohomo. Wapuka'a ibuanai aunohi haukia weiana tebabataina hanopaka aba tabarina. Buonai 'anaua tabaririna roio ena 'oura tahobona hanona roba 20. Tamiaho 'apua homa'ana aha'i haeamona 'oura tehobo muena hanona aba emue roba 15. Weia aunohi haukia teta'u emai aunohi piharai a'i meahu 'auna paunai to'o bani tebaririnakia, ba tenuatae perani biai. Aunohiai teaka haukia tenuatae katebeau 'akaumana. 'Epi ha tebaririna ba tebai'oi matoha aunohi paunai to'o baika katebaririnakia. Aonai Paulo huari haukia mai ekia poki hauna ehina benakia etibaha, Hau neiakia aunohi ahanai a'i katemiaho raninai, wai hanona a'i katomauri. Ua buonai huari haukia 'epi warona tekabe hurina ba tehabona eeho, roio ai earu ahina. Aba kerani aonai, Paulo ikoikiai enoinakia aniani ha a'i kateana, ba e'abi etibaha, Bariu wapu 14 aba teao. Wai hanona tobai'ima tomiaho mo, taba ha a'i toana. Bariu hana nanoinimi, aniani baika katoani. Katoaniani hanona mauri katoa'ina. Aramiai bui ha hamona a'i ke'akauma. Neiana ehinana murinai, Paulo parawa baika ea'inakia. Ia ikoikiai wairakiai banamo 'abina Tirama herenai ehinana murinai, ehobina eani ramana. Ikoikiai aokia ebataburanakia kipokia abomo aniani teani. Aunohiai tahe'au haumai ikoinai hanona 276. Ikoikiai teaniani eao teani 'ari harai raninai aunohi kateba'ama'amana hanona aniani tekapokapo uhunakia 'akuai. Rani ererena aonai, hano teihana ia 'eka tabana a'i te'iobina. Ia mo aopaka ha poe namona teihana. Ba aokia tea'ia'i haraina aunohi hanona poe weianai patebahaha 'auna. To'o warokia tekabe hurinakia. To'o tehabonakia 'akuai, hari warona tebatataenakia. Ba parae teberi taeana baura kehauta kateao poeai katebahaha 'au. Ia aunohi hanona rema ai ebamia 'auna, wairana hanona eahu to'ona, a'i eibiubiu 'apua. Aonai roio apa'uakia tehore aunohi murina teahu 'iti'itina. Huari haukia ekia raona hanona wapura haukia kateahu 'arinakia, pokina a'i temena'u 'au a'i temebeau 'akaumana paunai. Ia huari haukia ekia poki hauna enuatae Paulo kebamaurina paunai, huari haukia ekia raona akana katebabaina hauna ekaiabuna. Ba ehina benakia na'u te'iobina haukia katerobo uhu 'uai katena'u kateao poe. Ia harina maikoinai hanona aunohi bahana puapuakia tea'i, baika aunohi tabana papakia tea'i tena'u. Na tebabai aiho hanona ikoikiai poeai tekara'au mai namokia. Ikoimaiai namomai poeai takoroti raninai ta'iobina kereibua weiana atana hanona Melita. Kereibua weiana haukia terabo harai heremaiai. Abara etibo mai 'ama rarina buonai ia iruba teba'arana ikoimaiai haumai ehiabu tea'i taeanamai. Paulo matiu mai i'akina ea'ina iruba ahanai ehore 'auna. 'Erau iruba hiabuna eonobaina hanona erobo ahi Paulo imanai e'uri to'o ekapa oreore. Kereibua weiana haukia 'erau Paulo imanai teihana raninai, haha te'abi tetibaha, Pa'e hau neiana hanona ahuahu hauna. 'Akuai a'i e'ari maurina ekara'au, bariu neiana erama hanona ena beho 'arana. 'A Paulo ehore imanai 'erau weiana ebaure obona eao iruba aonai eeho. Ia haiara ha a'i eonobaina. Maearima weia haukia teraonana imana kebua 'ao kebata'u keeho ke'ari. Ia tebai'ima rani ehoma'a ia herenai taba ha a'i erama. Ba aokia tebahaeaina tetibaha, Ia tirama mo ha. Ia temiaho herena tainai ua'a hanona kereibua obiana hauna atana Pubilio ena 'eka. Mai aonamona ebakara'aunamai ena ituai. Ba wapu aihau ai hanona ia ena baki haumai e'ima harainamai. Weiana Pubilio hamana hanona enoti itu aonai, ena inawa hanona hau hiabu mai me'ime'i. Paulo eao ena ikaihuri aonai etoto ahanai ebahuba'ari. Imana ia ahanai ehao'au ena inawa enamo. Hoa weiana erama murinai inawa maearimakia kereibua weiana aonai haukia ikoikiai temai ba ebanamonakia. Temariki ainamai taeara haeai haeai ai tebanamonamai. Abomo katabeau ahi raninai taearai tanuatae ainakia tabakia ikoikiai hanona teuta 'aunakia.